का बेन, क्यां जाई रहा? ओ, रेल में बहन, मैं बहिरवा जाई री, तो रेल आई कोनी अबार तक। कही रहा के हाल आधो घंटो और नी आवे रेल। हाँ, मारे ही नी आई हाल गाड़ी, वा आई कोनी, आवेगा जी जाऊंगा मूं भी। नाना ने मेल्यो है टिकट कटाड़ा ने, पाणी भरवा ने, पाणी लावणो है। ओ भाई, मारे भी टिकट कटाड़नो, का जरूरी है टिकट कटाड़नो? जरूरी कई है, पया लेगा, हाँ, टिकट कटाड़ लीजो, याद राखी ने। एकला आया के थे, कि कोई है थाके हंडे? कोई कोनी, मारे हंडे है नी, है हंडे मारे। कौन है हंडे? दो जना हां नी मैं, हाँ, हंडे में जावा। कही जो तो टिकट कटाड़ी आवेगा। मैं तो पूछी कोनी, कड़ी गाम में रो थे? मूं या 10 किलोमीटर पड़े, यां मेरे ज रहूं। जस तो मेरे ज रहो थे। का रे, आई गयो टिकट कटाड़ी ने, ने पाणी नी लायो कई? पाणी बाटल नी लायो? हाँ, टिकट तो कटाड़्यो, बाटल भूली गयो, बाटल लेने आऊंगा हूँ थोड़ी देर थी, अबार बई जाऊँ, थाकी गयो हूँ, हाँ। वाह, थोड़ी देर थी लिया जा, अबार बई जा सामान। का रे नाना, कतरा पया लीधा टिकट रा? 100 रुपया लीधा दो जना रा, 100 रुपया, 100 रुपया लागे दो जना। बेटा, मारे कटाड़्यो कोनी, अकब भी कोनी। ला, हूँ जाऊँ, पाणी भरवा जाऊँ, कटाड़ूंगा। ला, पया दो मने पेला। ए, क्यां देखवा मत लाग जाजे ने, पाटा कूदी ने मत जाजे, हाँ। रेला आई जा, ध्यान राखणू, वेगो आई जाजे। अरे, मूं नानो सोरो थोड़ी हूँ, सब ध्यान राख लूँ मूं। आऊँ अबार घूमा फिरी करी ने। आपने हंडे लाई ने आयरो मूं ने, कणक्यां गोते जागो। कई काम करे थाको नानो? ओ काम कई करे, घूमतो रे, और कई, यो देखणू, वो देखणू ने, पया वगाड़ना, बिस्कुटा खाणा, यो काम करे, और कई। चाय बोलो चाय, चाय बोलो चाय, चाय मसालेदार, जबरदस्त चाय, चाय बोलो चाय। चाय बोलो चाय, मसालेदार चाय, चाय बोलो चाय। ए दादा, नी प्या रे सा, कई करा सा पीने? अच्छी मसालेदार चाय, ले लो, ले लो, 5 रुपया। नी प्या मैं तो, जाओ यहाँ थी। चाय बोलो चाय, चाय, मसालेदार चाय, चाय बोलो चाय। ओ दादो, माथू फोड़ के आई है, सा पाणी, सा पाणी। या सा कौन पीरू न्या? तले कीधु कोनी क्यां रो टिकट कटानी? अरे, रतलाम जाणू मन तो ने कटाड़ देगा टिकट तो। रोटी पाणी रो कई करनू, न्या ती मले है, थाली मले, 50 रुपया थाली, खाई लांगा यहाँ ती। ओ, मूं तो घर ती लाई थी रोटी, पर कई है के खराब होई गी वा हगरी। रोटी कैसे खराब होई गी वा? कई वासी ले आया था क्या रोटी? कई बात है? रोटी तो वासी नी लाई थी ने, नानी ने कही तू रोटी कर दीजे, पराठा कर दीजे ने, भर की सब्जी बना दीजे ने, थैली में भर दीजे, कागज में लपेटी ने भर दीजे। तो वणी ने हुण्यू कई के कर्यू तो वणी पोतान वोतान कर दीधा, उन्ना उन्ना ने वणी प्लास्टिक कोथरी में भर दीधा हगरा। प्लास्टिक कोथरी में भरी ने काटण दई दी। ने मूं आई अतरे कई एक ने आईने देख्यू तो वासी की हुई तो हगरी। ओ भाई, वो कोथरी में भरो काय ती हो, ने कागज लपेटी ने गन्ना में बांधी लेता, ये टिप्पन भर लेता, तो वासती कोनी के, आओ, घर री रोटी बढ़िया रहती। अबे कई करो, लाई थी तो हूँ पर कई, अरे टेकड़ा ने लाखनी पड़ेगा, वासी कई खवाई री के, आपणो पेट खराब होई जा ने, भावे कई ऐसी वासी रोटी। मैं तो थोड़ा हक्कर पारा ले लीधा ने, रोटी नी लाई, मैं तो को खाई लांगा। हक्कर पारा खाई लांगा, थोड़ी सा लई लांगा ने, सेव खाई लांगा, कई करा। ओ खाना जे अबे कई करो अबे, भूखा तो मरा कोनी। खावांगा थोड़ू घणू। समोसा वमोसा खाई लांगा ने, वा, वई जागा पूरू, वां जाई ने खावांगा। क्यां रह गया था, का खोई जाओगा? वो बात तो पड़े कोनी ने, कणक्यां दौड़ता फर रहा ने? ए, हूँ बीड़िया लेवा ने गयो तो, बीड़िया मली कोनी यां तो ने, बीड़िया लेवा ने गयो तो, गोताई गयो हूँ, मैं चली गयो, मैं दूसरी आड़ी बई गयो तो। ए, वो लाए, टिकट कटाड़ियो? रतलाम रो टिकट कटाड़ियो कि नी कटाड़ियो? ओ, मन तो टिकट वारो नी लादो ने, कोई कटाड़ा वारो लादो, मन तो हुद ही नी पड़ी न्या। ओ, खापरा वई गया, कई हुद ही नी पड़ री, कई सनीपात उगड़ी हो, कई बात है। आवे वाला नाना ने कही दूं टिकट कटाड़ी जाए ने, वना टिकट दे जावण पड़तो, बेवड़ता ही कोनी आपड़ा ने, हाँ। बा धन भाई, बीड़िया दे दो, बंडल दे दो, फुंक्या करे ने बैठा रहे खाली। मूं वा जाऊं, पेशाब करीने आई जाऊं। ए, खोवाई मे जाजो, पेशाब करवाने जाई रहो। न्याज मुती लीजो या थोड़ाक आगे जाइने। अने मूं न्या बाको फाड़ीने बैठी ज रहूंगा के कदी आवे, कदी आवे ने नगे पड़ी के रेल में कटी गयो दादो। अरे, के मूं कई वेंडो थोड़ी हूँ के रेल रे आगे जाऊंगा हूँ तो। मूं तो न्याज हूँ, वण्या तका है। मूं तो आराम सब वण्या तका है, आई रो हूँ तो करीने। वेंडो वई गयो बापड़ो, कई हुद नी पड़े। ओ, कई करो, माके भी ये दत्ता नी असाज है, कई करो। का बेन, या रेल क्यां जाई री का? रेल क्यां जाई री? मलक रेला जाई री, एक जाई री ने एक आई री, थाड़ा ने क्यां जाणू? हाँ बा, क्यां जाणू थाड़ा ने? ए, मने तो जावरे जाणू है। जावरे जाणू तो कने हंडे लाणू सहीजे के, अब रेला में क्यां गोता खाओगा? न्या थोड़ी आई री रेल, वे दूसरी आड़ी आई री, पासे वरे। ये हगरो सड़ी ने आई री, वे जाणू पड़ेगा, ये पाटा पार करी ने। अरे, पाटा कस्तर पार करूंगा मूं? धीरे धीरे कई, मन सलाई कोनी ने। अरे, कने कह दो न्या, तो छोड़ी जागा, हाथ में लई ने छोड़ देगा, पकड़ी ने, मलक घूमी रहा यहाँ। वाह, देखा जाऊं, वे आड़ी जाऊं, ने तो रेल छूटी जागा मारी। का बात है, नानो नानी नी है कई, एकला जाई रहा? हे, नानो भी है, नानी भी है, ने जाई रो भी हंडे जे, पर वी वे आड़ी बैठा ने, मु आई गयो तो घुमाने तो लादी रा कोनी, मु जाऊं वे आड़ी जाई रो, अड़ी बात पूछी रो हूँ। जाओ, जाओ, ने रेल छूटी जागा थाकी, नानो इंतजार करतो होतो होगा, बापड़ा वे भी देखता होगा। जाई रो, जाई रो, मु जाई रो। या हालत वे, खोई जाओ तो इस तरह क्यां होदता फरो पासे पासे। थाके बाबो तो गया मुतवा ने, कई ना कणक्यां रही जा। हाँ, मने जाणू पड़ेगा हुदवा ने। वेंडा आदमी ने लाणू पड़ेगा कणक्यां, हाथ पकड़ी ने, कणक्यां जागा रेला में जो के वणी सारे लाग जा। अरे नानो आयो कोनी, कणक्यां गोता खाई रो, मूं ही जाऊं अबे।